Thekhrie kepfü kehou kesiu, therhu kepfü Ura Academy President, süsie Nagaland University nu Dean of Humanities and Education, mu Administrative in charge, safü kepfü, kepethapfü Buno. University nu kepethako, u khriethomiako, süsie Ura Academy nu thekrüko, siro u kekhrietho, u nuonuoko, teicie 25 tsikelie hau za nu kenei se nieko pete kelushüzhie we. Puotei hau nu, u sie peti lashü di, mha kitepuo chülie, kitepuo kemezhie di, lotsolie shi, süko sü rükra kesa lashü morokesuo tei puo. Süla süko rhiu nunu, uko kezashütuo. Derei, u kromia kropuo, hako dze si mozhü la, chako kekra die nunu, uko thezhie shütuo. Dear friends from Nagaland University, as our speaker has just mentioned, I also would request you to bear with me as well as with us, because whatever reminiscence that I'm to share in the establishment of Department of Tenyidie, it will be in the medium of Tenyidie. However, one thing is that whatever it is there, the content you can read in the souvenir that I have enumerated in the souvenir. So maybe afterward you can see to that. Kemhielie di, ne se court di keza tsülie siro, mi ba mota di chülamta. Nagaland University nu Tenyidie department sede cü leshü ro, u mho ki kemhie. Derei hau, Tenyimia zo monyü, Nagamia cie cü pete la, Kepenuopfü theja puo cü le, mu pu morokesuo puo. Kekreilamonyü, uko university ketso kholie, PhD ra mi, uko mia thenie kralie, mu Department of Tenyidie nunu, English nunu PhD kechü rei bakecü la, uko kesamia thetha mu cü rei, haizhü zotuo. Süla, hako ha meho di Nagamia tribe kekreiko, uko meho mengu phi. Süla, mha kevi puo ba cü la hau ha, uko dorei lie, ijo pe, derei mia rei mha keviu meho di, u rhie chücü we, u rhie rucü we, a süu sü ngu tuocü la, nieko ze kezashü ho. Kepenuopfü siku, a nie nuko, Ura Academy krütako, kepethau Shürhozelie Liezietsu, Doctor H. V. Sakhrie, Kezhakuolie Peseyie, ketuonyü se kho se, kepethapfü Beilieü Shüya, Doctor Kezhalhousa Tsikhano, Reverend Tsolie Chase, Medo Javise Vihienuo, Neilakuo Peseyie, Rano Shaiza, mu Kevikenyü Peseyie, hako Ura Academy krüshü di cimia lie, hieko kehehou di mha kepuo kezha la, mha hako rükra lakeshü ki uko leshü di mha kekra nu theja kepfümia puo chülie ha, icü le baya. Kepethau Rüzhükhrie, kepethau Neiliehu, mu kepethau Vikiyieu, hako ha ro kese, uko ze kepekro, uko u krünuote, mu uko ze kepekro di, kenu ba pevi mocü la süko sü dze sapie hanu khashü mote ho. Tenyidie department sede, sede dze kepu ro, puo bu puo miako pu perie mo tse. Khunuoyo puo, khucünuoyo puo, pu chülie morei pu chü idi. Kijü nu pezhüya, mu sünu se keba lashü di pie, phiko pie süro pesheya. Sümhie di, puo puo dieko pu mo tse, vasha latuo. Mu, hakemhie ta zo la a süko se kechalie di kepushütuo. Teicie nyie puo krie thepfü di hiesorou teicie, Tenyidie se Higher Secondary Leaving Certificate nu kephrücha puo chü di sedelie, derei teicie 24 shüphrü chatsa rühelie mo zo vor teicie 1988 cie nu, NEHU-e khadu 11, 12 nu sedelie kevi aza khashü. Süsie shümo di, teicie 1990 cie, BA nu kephrücha kenie, Modern Indian Languages, the MIL mu elective Tenyidie selie kevi aza khalashü, siro kepetha chükeshü themia ngu lele bata. Hatieu nu a chüliekeshü themia puo ücü uko, u nie nuoko sü lie di a kie. Süla a vor di hanu ha, uko ze di kepekro di mhachü vor ho. Hau senu la di a thuo dze pu menga tha, derei kekhe tuocü la pulie kenjüte. A teicie 1983, 85 tuo ki, MA English chüwa, hieko shüphrü peliemia American literature la kepetha ba mota, sidi hieko bu linguistics phrü morokesuo. U nei morei phrü mo lie kenjüta. Hanu ha hieko phrü vo tsu, BA pa kelie ketso sü, hauha dze, mhaca yopuorei telhie terei si. Derei hanu ha vor di, hauha si mo lie kenjüta di hau si ze ki a nei seta. Hauha Ukepenuopfü thuo chau khrüpie pukecü puo cü a sü lewe. MA English chüwa di teicie puo shü lawa, sidi teicie 1987 cie nu 89 tuo ki, a tsu Pune nu Deccan College nunu MA Linguistics chü. A kelhou rüdikecü, a kele rüdikecü, mu Tenyimia kemevi la a hanu vorkelie hau teiu nu kekreilamonyü khunhie puo a vo hieko daphrüki nunu seweda yopuo, London Illustrated Weekly icü yopuo chüpie phrü. Tsü hieko kephrü chau nu lu mo. Derei teile thor mu vo di library nunu u peku mu zhüzhü kemo chüpie phrüyakezha la, sünyüshü hauha chüpie phrüshücie. Hayo ha American economic journalist puo, puo za Francis Kunio Tanabe icü puo, Japanmia la teicie kenie chuti pielie di vo, Tokyo nunu Japanmia dze phrü pfhükecü sidi thukeshü hauha zetuo. Ba hurei kijü rü kenieu teiki sü Japanmia kadika. Mu kadika keta ki kijü zho se di puo mia khro lie lata, surrender chü ba. Sü teiu nu kijü zho medzi di Britishmia Vienna ki tepuo pekawate shi süma tepuo shu la. Kidi teicie 25 sü rüpie rülo zo di kemezhie phi di lhou. Derei teicie 50 donu kimhie di uko la sier kijü kediko donu, nation ko donu mha kenyitho seu chüliete shi kecü dze hauha puo thupie tuo. Hayo ha phrüshü di kimhie di hie vote shi tuo phrü ke thela za tse. Uko mharhü nu, uko mharhü nu Japanmia u krütie keku geinu themia hapie mha cha kevi nu chülieketuo sü mere di mharhüshü. Mu sünu, nu a le cü thie we uthuo u krütieu, Tenyidieu chü penyi pekralie morosuote. Miapuo mhanyiko tei thu ba rei, mhasiko tei thu ba rei, mia krau le lashü ro per capita income le di kijü nu kishükinyi thau dze mehoyakezha puoe. Miapuo kemere chü ba zo shierei, kekriko pete tsüphrü kinu le lashü ro, sür kijü pe ba pfü keba zo. Süu sü le di mia krau u dieu kinu mhasi le, mu si kelieko le pesüshü, le pesüshü mu dojü kelieko si pevilie di, mhatho mhachüko chüpie puo thuo puo kishükinyi pfhülie, puo seyie kinyi pfhülie, mu petapie kijü lhitho chü nu puo seyie za kilie kevi. Hako pete Japanmia dorhüko hauha ngushü di a ha pie, a hanu ha Tenyidie chü penyi ketuo nu a khashü morosuote zo sü a nu le vorlie. Sünunu, sünhie ya menu a pechü thu sete ba. Mu a mhathu kerietho ro, Tenyidie chü penyi vituo khe, icü hauha cü lü di thu mo. Kepenuopfü a hakeshü, theja puo pie a mhodzü nu keshü hau nunu thu kerietho ho. Hakemhie di a thukeshüu süteiki, Ura Academy President kepethau Doctor Shürhozelie kethu kemako chü ba, editor chü ba. Puo Ura Dze nunu ne pie petashü. Themia Ura Dze phrükecü khe hauha u halie, u neilie. Sidi Ura Academy pete chü teiu nu zo shü a kevor pfhe baya si. A hako a kevi la mo, derei Kepenuopfü uko pete khriekecü la, puotei kevi puo pie a tsükeshü sü le we. A hauha chütsile di khor tsüshü teicie nyie puo kra pfü di hete pfücie uko pie nu silie kevi nehoue a za khashü mote. Mu hateiki a mhathuko Ura leshüda izo mo di Ura Dze nu thukecü phrükecü par philiete. Süla a shüphrümiko rübei mo di a mhathuko yo sapie kepele di a bu Kohima College nu balie nu di a kie, mu a kiekecü sü liro Utau Shürho. Puo Education Minister chü, Ura Academy nu President chü, süsie Nagamia educational field nu, academic development nu sü, puo mhatho kinu uko pete silie nhie, uko rei puo si kevümia nhie, we süu sü le baya. University nu puo thiedzü NEHU teiki Vice Chancellor puorei ze, kenu si peti se, süla Kohima campus üdi NEHU teiki hauha rei thehie chü di puo se vor. Mu süla uko puo pezie zhü. Puo puotho puo shüphrü nu pete di ko PhD chülie mo shierei, puo mhatho nu sekezhü phi chüwate. Süla uko pete thie Tenyidie kephrünuoko shierei, kemo puo zo shierei, Nagamia pete shierei puo thezie shie. A süu sü le baya, süla puo theja kepfümia puo chü di, puo thejako pie uko za keshü hako la Kepenuopfü pezie we. Hauha teicie, a ko college nu lelie mu süsie hateiki ro honours, BA honours ro teicie puo BA pass kelie sie nu chüya. Süla honours sü la shüphrücie puo chü morosuota. Mu süko sü chülie di khakeshü ki teicie nyie puo kra thepfü le thepfü teicie honours hauha sedelie kevi ngulie. Hiedeko sü sede, te sidi rülita mo. Süya puo nu, uko MA chüsa morosuo. Sü ralie di a chü sede va. A pukeshü ki, Ura Academy krütakoe teicie 1994 Doshü zha 19 zhü, kerükri kehou puo kehou di, hieko mia se kedashü, Dr. Visier Sanyü, Dr. Kelhoulezo mu a, hieko mia se puo bu, MA la shüphrücie chücie, syllabus design chücie sidi hieko pethoshü, hieko rei kete se, derei unie kenienie rei diemvü kephrümia mo, süla thepie u tsepie a tsü wa. Derei süla di a shüshüta mo, a rhie chü di, hauha meza zo mo, kekreilamonyü a MA Linguistics chü keba ki, language teaching nu le, syllabus designing cha phrü zhü la. A nei se di hauha chülie. Khrü sorou hauha chü. Kutau, hauha ketso mu ketso la puo nu se sewata. Derei, hateiki Tenyidie nu leshüda 20 se keba zo. Mu süko se pie BA nu rei khashü mo. Kerhei pie MA medo zhü la. Hanu ha, kephrüta chü morosuo zhü la, pesha peba di süko se chü vo zhü, süko tsa so le. Sidi hakoha petepie kekreiko sa di, Tenyidie süu nu khashü. Süsie, hauha shükelie sie, hieko hau tuo rükri chülo nu vote. Süteiki uko university-e NEHU khro ba zo. Uko rei uko krohi khoya nyü mecie, sü die pu zo. Derei, hateiki Nagaland University-e seteketa la, kerü di teiu nu, uko zhütuota mecie, sidi thepie, petepie Nagaland University nu kela shü ba. Mu hateiki Professor Yanger-e uko VC kerietho chülie. Mu ha, puo liro uko Ura Academy President unie, puo Education Minister chü ba zhü ki, unie kenu ba pevi phiya. Hau liro Fazl Ali College nu principal chü. Sidi vor hanu director chü. Sicü la unie kenu si pevi phi. Puo khremerü cü la rei sa di Professor Yanger-e uko dieu, Tenyidie dieu Nagaland University nu vo mu süsie, teicie kenie donu mha peca pepilie di sü Academic Council nu shierei, mu Executive Council nu zo shierei, puo zhoko pete chü tseipie uko tsüshü. Sidi teicie 1997 a le Department of Tenyidie nu ba mhachükelie, sü zha liro Mvüsa zha 31 nhie, thela nhie, 31st July 1997. Chünyü sü lele, kepethapfü Vileko ro khunhie a sie. Derei puo thuo puo tsiko vi rhi puo nunu, sidi puo sünhie sü joining report khashü mota di puo khunhie a sie. Hateiki teicie puo mese first semester mu second semester sü hienie rübei pa chü vo. Derei sü teiu nu shierei university nu mia vi mia kesi themiako ze vor di kepetha kevi ba cü la. Hienie tsa MA English chü keba teiki hieko kepethamia mewe tho puo Professor A.G. George, A.G. puo ze vor di teicie puo mese hieko kepeza di mhachü la. Zha me be, derei puo puo rhie chü di puo nei se di hieko kepekro. Süsie, kepethapfü Neichüme therü kesuo nu puo kijü hanu ba mote. Derei Neichüme rei hieko kekhoya. Derei kenuotsa puo bu Kohima College nu u nuonuo Tenyidie se kezha honoursko meho sa morosuote mu di, puo bu cünu kepetha chü tsüta. Süsie, kepethapfü Mimi haki ha ba, mu teicie 1999 cie vor di kekhoya le. Lietho nu tsocü puo bu puotei kecha kaphi. Derei thetho chü di u nou nu petepie mhachü kevor la, mu khrukhre kecü khrakhru lietho ngulie di Hyderabad nu tsüta. Derei la vor di, hanu ha mhachü la se tepie la, n pezie ho kepethapfü. Hanu ha kethezho di mhachü morosuo cü la. Rüyo zha kerü teicie nie puo kethepfü di kethepfü thenie cie süteiki Nagaland University nu registrar chü keba Kohei, Doctor Kohei Zhimomia bu le thezhoko chüshü di sedelie. Therie tho cie kephrünuomia, mia 35-u. Sede nu tsocü mia 25-u serü ki ze, ze lho tuo pepishü. Derei teicie se kephrünuoko hauha pfhe kro tho cü la, VC ki pulie di uko mia 35-u zelie. Derei u thuo u kerü nyi phre ro uko mia 21 ze vo, pethala ketso tsote. Shüphrüchie chü keba teiki, so, kephrüchako nunu mhale kere vo di, uko Tenyidie rübei di pie MA tsishü ro chülie vi zo. Derei hanu ha mha kekra rünyü mota le vi. Mu u dieu, u kemerü kezhatho ro, u dieu chü kehe se ko di, mia metu metha kenyü sü, u kemerü, Ura Academy u krünuoko, u nie teimiako kemerü sü sü cü la, hanu ha, ha puo le di rhalie. So, krie za 25-u linguistics, krie za 25-u English literature, mu krie za 50-u ro Tenyidie tuo, mu Tenyidie krie za ketuko Tenyidie kecü hanu ha, kephrücha thetha ba, mu thethako donu kenie pie, dzesa mhaphrü, dzesa shüphrü, puoca research. Hauha sa moro, uko die chü kehekeliecie. Uko pfutsanuoko vi se vor süko dze rei pfü kengu la pie uko chükeliecie. Süla kephrücha kenie, subject kenie, dze ketucü chie pie dissertation writing, dzesa mhathu hauha chüshü. Hauha hieko kepu cü ki, unie nuoko rei hauha dze le pedi mo zü huomia liro, he, uko hau unie nuoko pie chü pere thor te nhie, isi. Mo mu, hauha u rü mo we, derei uko bu u thuo u kinu kethepfü nguliekevi. Hauha tuo, süsie tsie uko themia kelhou rüdi penyatacie. Süla, tsie ki phichümia rhei keba nu, u kro pfutsanuo dze süko pfhüpie leshüda chülie mo ta tse, uko siata ro mhasi we uko tsü di siatatuo. Süla, tsie ki rükrie di hau chülie ro, uko siedze rei vituo. Mu uko hako ha Tenyimia dze süko chü tsilieta ro, süsie Nagamia se kekreiko, yietse kekreiko pfhü votuo. Sidi kepu se tse uko di thor late. Sidi hieko kederhe di hako pepishü, mu ha nyi di pie MA syllabus chülie. Ke, uko die kepu mu nhie pushü mote. Derei a mhaca kemeyie puo kenie kepu la zo. Uko die, uko thuo se di u ra nu tekhu chüpfü ba rei sü puo kevi tse, puo kevi tsate. Uko dzeko se chazou mia bu si morosuo. English nunu thulie di pie, kijü pete bu phrülie kevi sü chü morosuo. Süla English nu zo shierei, u nuonuoko bu, uko mhasi kekuo ngulie di sünu thehie shü di sü, puo puo deko pie uko shü phralieketuo la uko bu phrü morokesuo sünu hauha sashü. Linguistics nu shierei, English literature nu shierei, phrü vo tsü ki, stylistics ha, die zo pie, phrü thie nyü chüliekezha, dieku kekreikecüko kerhie, thedze themia geizoko, puo ziviko, rütso chüliekezha hauha liro kekhotho, isi. Süla hauha uko bu, puo puo deko, puo rako, silie tse metha. Hasieta uko shü phrüpie, üshüta kevitho thulie vi, zo sü mero di, hakoa lukia ki morokesuoko kepapie mhachü mu sidi, linguistics ro u dieu we Ukepenuopfü thuo pie u ketsü vieu. Mu u ketsü vie hauha, puothuo puo zho puo Ukepenuopfü thuo puo zho puo rhei pie sünu shü. Süla uko chü kediketuo la mo, derei Ukepenuopfü mhaphru mha kitepuo ketso sü ba ga sü dze phrü zo, linguistics se. Dieu puo rhei kimhie tuo, puo zho kimhie tuo, puo pfhe kimhie tuo shi, sü dze kephrü zo. Hauha uko khenu kelhoumia kepu liro, puo puoca puo la puo pete si di sü seya, derei selar di ketho shüphrü nu, scientific approach nu liro, kimhie shie si laya. Süla unie kerhei. Mu hauha, uko linguistics, hauha si moro, hau za tho be, die dze phrü idi pethoshü. Mu die dze phrü kecü rübei zo, puoca. Hauha, silie liro, thu cü nu zo shierei, pu cü nu zo shierei, kekrüta. Süla hauha unuonuoko bu phrüketuo la hauha chüwe. Hakoha chüpie tsükeba teiki, MA chülie rei rühelalie moro, puo kerei nyi. Unuonuoko bu kho class 10 suru pass lie di, puo mhasi cha kekreiu nu, se meme nuo chü bata. Si bata tse, rünu mote, tsi mote, süla. Zie se zo, a cü si se zo, derei PhD chüla mole kenjüta. Sidi, a pie re se zo shierei nie mia di tsu PhD chüpie. Mu tsi pielie sie vor di, leshü thupie, uko VC tsüshü mu sünu. Teicie 2005 cie, uko department bu PhD sede lo kevi a za khashü. Süla, uko, VC kenieu, Professor G D Sharma pesi. Aroha, teicie 2005 cie hauha, cha khrüshü puo rei, miapuorei parlie mo. Sipie di pie teicie 2009 cie nu mia kenie PhD shüketuo parlie. Sidi pie teicie 2010 nu kenie ra mi khashü. A nuonuoko ki pu cü, jo, a la ta kenu nieko, ketsa thonu mia pengou PhD chülie mo sie, uko kru khre mo ho. Department of Tenyidie kru khre ba nu pe balie kenjü ho. A sü u vor, derei tsewe, uko mia thenie pie English nu mia puo sa, di mia thetha, silie mote, mia thenie ra mi ngulie te, süla, u mho zie we, mha kedi we, mu kekrei tsa le süro, hauha, no n khapie, mhasi kesü tho, pfhüsaketuo, care, kharu, pie die. Süla, hauha pie puo thela chüwa hie thinyü. N hie chü di, mhapfü pesülie di, u die meko chü pesülie. Thuyie kechü hauha rei meyie se, mu ha siate, uko mhathoko, mhathuko, sie kelhou mitho thuyie chüpie, Hindi nu ta mo, English nu khashütuo shi. Puo ra bate, thu keyie tsü rübei zo. Derei süko sü pejü ba kemo nu, hauha lelie morosuo. Dieu nu rübei zo mo. Derei ler di u krü pfutsanuo, mhasi mhale puorei satuo. A thakie puo pie kepushü. Tsie kijü nu terhü chü di thakie puo, Russia mu Ukraine. Unie terhü chü phi zhü. Nagamia ro Indiamia se uko peba, uko kemo chü di, rüpfhünuo pie uko peba pfü keba sü pu di u meshü pu. Kijü luki haki rei chüterhü chü. Chinamia Taiwan ban penyü lutuo di, bo lutuo di u rhie chü. Hai. Derei mia kro puo liro chüterhü u nei, mia kro puo liro vitho u nei. Te vitho kechü nu zo shierei le lashü ro, derei di Tenyimia vitho nau nu ki mia di zhü ngulie mo. Chüterhü chütha di, thesi peku tha di vitho kemengu hau ha liro, sümhodzü tuote, na cü na nyüko nu, kharu shüshürei puo kemengu ba cü la, chüle tsie chüshürei puo kemengu ba cü la, kieshükiya shürei puo kemengu ba cü la, mha kemeyietho kro puo ba, themia kelhou cha, kijü kiri, kekro kethe cha, hacü lhale u cetho cesü bu keviu chü nu cha, hacü lhale bu kedi kepu chü nu cha, keshürho keshürhei ngulie nu di cha, keko kehieu chülie nu di cha, hako ha kemeyietho kere. Hako ha themia nu tuo cü la vitho mengu te. Ako tuo zü shie chüterhü la nu, thenu sami krathor, samerü nu me krathor. Situo ru, vor vitho kechü nu, kechachie se chüketuo la, khrü tinie ki, teigei kezhachie, a vu khrietho ha petuo la le. Kechachie ba le. Süla, mha hako ha pfhü la pie kijü se chü ro, uko zha pfü tuo. Rükra baya. National Seminar ko hau zü lu pie, thuse ko di kepu te. Mhapuo, a thuo a kitsa, liro a thela nu kele cie. Hau ha Tenyidie nu, a rhie rhu di mhachü kevor hau, Ukepenuopfü la we cü a rei sü pele di mhachü. Ze hanu ha tei a zha pete pie khakeshü ki, a kisu kikru nu, mha kekra a zha za tsolie moketa, sürei mu. Mhapuo, u tuo nu chü pelokecü puo, mia puo kijü hanu kelhou, mha ki thete mu chülie tuo di mu. Süsü. Derei, süla nieko bu, hie kijü kikru, u nuonuoko la rei nie kecha nu phar kra ba cie süsü nieko ki u kecha ho. Teicie 25, tsikelie sü themia kelhou rhiu nunu lero, u keshürheitho teiu nu ba. Mhapuorei le u tsüsi, u tsükesi cükecü teiu, mu ketsüphritho teiu nu. Thawe, a kemerü nieko Tenyidie liu nu, niepumia chü kebako u dieu tsephrü, mu jümerheitho nu mhachü pezha pecha sashülie ketuo merü ba we. Uko sepieu, de kemeya zo le, mu chü keta zo le, sidi. Uko, kijü hanu Kepenuopfü keshürho keshürhei pie uko tsü keba chie, u ja cü chü pie se kelhou pie dze, pfü i kecü sü pie u ki cha.